Iyare, iyare. Eni jie nan Esan, eni ikpia, eni ikhuo, ibhokhan mhan ne ri bhi uwa, bi ene ri bhi uhọmhọn uwedẹ. Yọ ni bha dagbare, na dọ yo Ọba nọ sẹ mhan e, Ọba no Ẹdo, Ọmọ n'Ọba, Uku Akpọlọkpọlọ, Ẹwuare the Second, n'Ogidigan, nọ vade Esan, dọ gba huẹmhẹn, nọ re na bhi uko Ojukhuo. Ọmọ n'Ọba no Ẹdo, Uku Akpọlọkpọlọ, Esan wẹ obọkhian, uko Ojukhuo. Ẹdẹ a dọ nu je nan, Saturday, ukpẹdẹ nọ ze ea, bhi uki nọ ze ehan, bhi ọnọ ukpe ni mhan ye nan, 2017. Ẹghe agogo igbe ọsẹ wẹwẹ, ọle a da re dọ nu je nan, bhi Ẹguare Primary School, bhi Ẹkpoma. Esan, bha re bhe, bha vae, ni mhan gbe obọkhian n'Ọba nọ sẹ mhan e, Ọba no Ẹdo, Ọba tọ kpẹe, isẹ. Right Honourable Dr. Justin Esezobor Okonoboh, Speaker, Edo State House of Assembly, nọ yi Chairman, Royal Reception Committee, ọle jọ nu uhọmhun je nan.